Zie, vrouw Brink, ik heb speciaal veur joe oet stad wat nijs mitbrocht. Alhouwel, aigenlieks veur joen man, mor wis en woarachteg, as hai dit dragt, zel e der slim wies mit wezen en joe ook. Kiepkerel krigt n stuk goud oet kiep, vlaait t op grond en strikt vollen wat glad. Wat veur nijs mout dat din wel nait wezen, Steven? Kiel en boksem zitten nog aan ainkander vast. Mout scheer der nog deur? Heb ik allain mor waark van. Misnougd kikt ze van t klaid noar koopman. Nee, vrouw Brink, dat is ook de bedoulen. En leuf mie, gain mins in t dörp dij dit dragt. Mor roakel, man. t Is n ketelpak. Mor in stad zeggen ze ook wel overaal. Omreden, t kin overal aander klaaier hèn. Koopman krigt overaal van grond en legt hom op heeg. Dit scheelt joe n bult waark, vrouw Brink. As joen man dit dragt, huif je zien stuutsiekoren boksem en blaauwe kiel nait haalf zo voak meer wassen. En dizze overaal is van katoen. Dus even deur wasketob en wringer en vot dreug. Wat ducht joe, lopies waark, nait? Doar het koopman n punt. Dat scheelt n bult waark. En pries vaalt alderdeegs dik mit. Nait haalf zo duur as n ommejassen boksem en kiel. Van dij gevolgen dat zai zol der mor ain van kopen. Koopman mos t ding zulf mor even aantrekken, omreden hai t zulfde postuur het as Appie. En din zol t hom ook wel pazen. Kiek, zegt koopman, eerst baaide bainen derin. Din aarms en mit n ommezwaai achterlangs t bovenènd over scholders. En, o joa, kiek, deur dizze gliep aan ziedkaant kin e handen zo in buus van boksem steken. Vrouw Brink is hailendal om. Doar zel heur laiverd goud mit op stee kommen. Aander mörn, Appie was al op tied in nij overaal noar t melken laand, ston e halfschaid mörn al mit bovenènd van overaal om kont op t achterdeel te bandiezen. Wat veur strontding hest mie nou kocht? Wat was der loos? Onder t melken klopde hom der duchteg ain op achterdeur. Noar boerderij kon e nait meer terug, was te wied. Dus din achter melkkar mor even onderoet. t Bovenènd van overaal mit n ommezwaai veurlangs van scholders, aarms deroet en t haile spul, soam mit boks en onderboks, tot knijen omdeel. En doar gaait e hèn. Hai man, doar wor je glad n aander mins van. Wat n opluchten, wat kin n mins doar toch n last van hebben. De haile brud weer omhoog, aarms der weer in, even d'ommezwaai en... Goh, dat is ja swoar. En wat vuilt dat waarm. Even achterom kieken. Hè? Doar mist wat.